السلام علیکم دوستو، میں تہاݙا اپݨا میزبان عباس سواگ۔ تساں ݙیہدے پئے وے عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ۔ دوستو، جیویں کہ عید شوال دی آمد آمد ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک تہاݙی عید دیاں خوشیاں دوبالا کرے۔ تساں سارے سنگتی ایں عید دیاں خوشیاں کوں انجوائے کرو اور رل مل کے ایکوں مزے گھنو۔ دوستو، تہاݙیاں خوشیاں کوں چار چن لاوݨ واسطے، انہاں دیاں خوشیاں کوں خوبصورت بݨاوݨ واسطے دوستو، اساں تہاݙے واسطے گھن کے آئے ہیں سرائیکی شاعری، جیڑھی کہ اسپیشل عید دے نال ہے پئی، کہ عید دے حوالے نال ہے پئی کہ لوگاں دی عید دے اتے کیا چاہت ہوندی ہے، کیا فرمائش ہوندی ہے۔ دیکھو، سب توں پہلے میں تہاکوں سرائیکی دا ہک ٻہوں پراݨا ثقافتی ݙوہڑا سݨواوݨا چاہندا پیاں کہ اوندے وچ ثقافت دی ہک ٻہوں وݙی ٹرم یوز کیتی ڳئی ہے، پوپا۔ دوستو، ایں ݙوہڑے دا عنوان ہے پوپا۔ پوپا ساݙی سرائیکی ثقافت دا ہک پراݨا ڳاہݨا ہے، جیڑھیاں عورتاں اپݨی خوبصورتی واسطے نک اچ پیندیاں۔ دوستو، اوں خاتون نے اپݨے دوست کنے پوپے دی فرمائش کیویں کیتی ہے، ذرا ایکوں اپݨے تے طاری کریسو دوستو، اور ایکوں انجوائے کریسو دوستو۔ دوستو، او آہدی ہے، جے پھر سڳدیں، ہے عید سبھائیں، کل فجریں تائیں میݙو پوپا پٹھ۔ ہر سینگی نکو ٻٹی کوں ݙیسی میہݨا ٹھک، میݙو پوپا پٹھ۔ تے پا پپوں روز دے ٻیت ݙکھن، میں تھئیاں کک، میݙو پوپا پٹھ۔ کن بوچھݨ نال کجیچ ویندن، نئیں لکدا نک، میݙو پوپا پٹھ۔ دوستو، آؤ ہݨ رل کے سݨدے ہیں عصمت گرمانی صاحب ہوݨاں دی ہک ٻہوں ہی پیاری تے مٹھی غزل، جیڑھی کہ اسپیشل عید دے نال ریلیٹڈ ہے۔ اور دوستو، میکوں یقین ہے کہ تساں اوکوں ضرور انجوائے کریسو دوستو، اور او انجوائے گھنسو، اوندا مزہ کریسو اور اوکوں غور نال سݨسو۔ اور نظم دا عنوان ہے کہ عید اوکھی وی ہئی، عید سوکھی وی ہئی۔ آؤ ہݨ ݙیہدے ہیں دوستو، عید سوکھی کیندے واسطے ہئی تے عید اوکھی کیندے واسطے ہئی۔ آؤ سئیں، رل کے سݨدے ہیں عصمت گرمانی سئیں ہوݨاں دی ہک مٹھی جئی عید دی غزل۔ عید آوݨ لڳی، رنگ ݙکھاوݨ لڳی، کہیں کوں خوشی ملی، کہیں کوں غم مل ڳئے۔ کہیں کوں روزے نمازیں دی اجرت دے وچ میݙے مالک دا خالص کرم مل ڳئے۔ کہیں دے زخماں تے مرہم لڳی عید تے، کہیں کوں عمراں دا چوڑھا زخم مل ڳیا۔ عید ہر کہیں دے کیتے برابر تاں ہئی، پر مقدر ونڈارے کریندا رہیا۔ کہیں کوں سنگتی نہ سکھݨی مبارک ݙتی، کہیں کوں گھٹ گھٹ گلتھے بھریندا رہیا۔ عید اوکھی وی ہئی، عید سوکھی وی ہئی۔ کہیں کوں وافر ملے کھاوݨے عید تے، کہیں کوں سیویاں وی مسیں ادھاریاں ملیاں۔ کہیں دی خاطر اصولاں کوں توڑا ڳیا، کہیں کوں رسمیں رواجیں دیاں گاریاں ملیاں۔ کہیں کوں سائیکل میسر وی نئیں تھی سڳیا، کہیں کوں اعلیٰ قسم دیاں سواریاں ملیاں۔ کہیں تاں محفل دی مستی دے وچ رہ ڳیا، کوئی تاں محفل دی مستی دے وچ رہ ڳیا، تے کہیں کلہیپے دے وچ جام پیتی رکھے، کہیں دے قہقہے محل اچ سݨیندے رہے، کہیں مجبور تھوݙیں کوں سیتی رکھے۔ عید سوکھی وی ہئی، عید اوکھی وی ہئی۔ دوستو، ایں نظم دا آخری چار لائناں کوں ضرور انجوائے کریسو کہ مختصر جئے چہرے تے شادابی ہئی، باقی چہرے تاں میکوں کماݨے ملے۔ کہیں کوں کاراں تے کوٹھیں دی عیدی ملی، کہیں کوں فطرانے دے محض داݨے ملے۔ کہیں کوں چپل مہیا وی نئیں تھی سڳے، کہیں کوں چپل مہیا وی نئیں تھی سڳے، ٻال کتنے میکوں پیرو راݨے ملے۔ جیڑھا روزی کماوݨ کراچی دو ڳئے، کیا ݙساواں کیویں ول کے آئے عید تے۔ کہیں عصمت مسیں جان اپݨی بچائی، کہیں لاشیں کوں ایدھی پچائی عید تے۔ عید اوکھی وی ہئی، عید سوکھی وی ہئی۔ دوستو، عباس سواگ تھل ثقافتی رنگ کوں سبسکرائب وی کریسو تے بیل آئیکن دا بٹݨ وی دبا ݙیسو۔ السلام علیکم ورحمۃ۔